Ҳазхаанхо аусқәа рацәаӡаны, ҳахшыҩ иахьӡу иаҳгәалашәараҿы иҟоуп. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, аӡреи аԥсреи, ҳажәлар анҭагылаз аамҭақәа, зныкымкәа-ҩынтәымкәа иаҳхаҳгахьеит, аибашьра ҳхаҳгеит, ҳабиԥара, иҳашьҭанеиуа абиԥареи рџьабаа мыӡит, аиааирагь ҳгеит, ахақәиҭрагь ҳауит, ҳагьазхарҵеит. Ари ҳара ҳазламилаҭ маҷу ала даара ҭоурыхтәу хҭыс дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Агьырахь, апрезидентцәа ԥшьҩык раҟара ҳаԥсаххьеит. Аиҳабы аԥхьатәи ҳпрезидент аибашьраан аԥхьа дгылан, ҳполитикагьы ҳҳәынҭқарра ашьаҭа азыҟазҵоз деиуан. Нас егьырҭгьы ирылшоз ала, иахьа уажәраанӡа Аԥсны азҵаарақәа аӡбара рҽазыркуан. Нас аӡәы акы игын, ҽаӡәы ҽакала дыӷәӷәан, аӡәы ҽакала дкәадан. Аха иахьа сара сзыҳәан дтәымуаҩӡам иахьа Аԥсны иахагылоу. Депутатсгьы ҳаицыҟан, егьызҳәаз еиԥш, иаадбыҭа здыруан, иҭаацәа здыруеит, сеидру, ажәла бзиа дрылиааит, ақыҭа бзиа дааӡеит. Ажәлар ирҳәо имаҳауа дыҟаӡам. Сара сгәанала, абра Facebook ианылоума, ҽаџьара ианылоума, изназго ажәабжь ауаа имоуп. Убыс сгәы иаанагоит, ажәлар иахьа уажәраанӡа абри ҳазлацәажәахьоу уаанӡагьы абырҭ зегьы чҳауа изаауа убри ауп. Зны аӡәы, ҳаизан, ишԥашәасҳәари, аиҳабыра имаҳхит. Адырҩ аҽазны ҩыџьа-хҩык ажәлар ахьынӡаназааӡо абри иԥхаршьоит акала. Ишԥа, ма ажәлар иашам, ма аҳәынҭқарраҿы иҟоу иалырхуа иашам. Изхысҳәаауа, абри иацәыԥхашьан мацара ажәлар, абри иаашәҳәо зегьы ззымдыруа аӡәгьы дыҟоуп ҳәа шамахамзар саҟаӡам, аха абри иацәыԥхашьаны ичҳауа, анс ҳәо, арс ҳәо иахьа уажәраанӡа иааиуеит. Аха ианамуа ҳәа аамҭагьы ыҟоуп, ианамуа ҳәа. Убри аҩыза аамҭа ааит ҳәа убыс ауп са сгәанала сахьахәаԥшуа ишызбо. Ари знык акы иҳәан, ҳа, агха ихьит, егьит ҳәа ҳҳәан, ҳалақәа ҳаркит. Ҽакы иҳәан, ҳала ҳаркит, ҽакы иҳәан, ҳала ҳаркит. Абызшәа иара изыҳәан акгьы аҵанакӡом, адемографиатә зҵаара иара изыҳәан акгьы аҵанакӡом. Аконституциа уи узхыԥо акы акәны дахәаԥшуеит, ҳзакәанқәа ус-ас шаҟа. Иахьа убыс ишыҟоу, иахьагьы исҭахын, ҩымз-хымз аанхеит, иҭеиқәҿҳәара наганы, нас ажәлар днаскьаргарц. Аха абри ишәҳәо саргьы аха снарҳәоит, избанзар аӷьеҩҳәа ажәлар рыбжьы нмыргар, аҽазны иааиуагьы, ус сҳәар ҟалоит, ус ҟасҵар ҟалоит ҳәа рышьҭа дықәлар ҟалоит. Убырҭқәа зегьы ҟамларц азыҳәан, аиашазы, Лыхны аизара шаҟантә имҩаԥаҳгахьаз, убра акәын иахьаҳӡбоз са схаан, ара итәоу рацәаҩны иалахәызгьы шәыҟоуп, иалахәыз шәыҟоуп. Ара Мықә аизара аҟан, ара Очамчыра аиқәшәара аҟан, аанӡа ара Аҟәа иҟан. Изхысҳәаауа, изаҳарц зҭаху ауаҩы иаҳартә еиԥш аҭагылазаашьа икәша-мыкәша иҟоуп иахьа. Сара схы нырханы, Бжьаниаа жәла дууп, жәла бзиоуп, Тамшьаа ақыҭа ду, аԥсуа қыҭа дууп, аҩуа рацәоуп, иҭынха рацәоуп. Абарҭгьы иахьа иҟоу аҭагылазаашьа уаҩҵас ргәаҿы, рхаҿы иааганы иазхәыцыр сҭахын. Избанзар ари аоппозициа рус акәӡам, ари ҷыдоу ажәлантә рус акәӡам, ари амилаҭ, ҳаԥсны уаҵәтәи ҳԥеиԥш ауп. Ԥеиԥш уалахәмарыр ҟалаӡом. Ари ицҭи жәацы ҳаиҳҭаххан ахала ажәҩан иалыбган имааӡеит. Изхысҳәаауа, сара садгылаҩуп Лыхны аизара аҟаҵара. Уи, иара абри иахьатәи апротокол ҳзылацәажәо ыҟамзаргьы, иаҭахушьҭеи акрыҵуеит. Ажәлар ахан еидкыланы иааицәажәалар, уи ирмыхәозар ирԥырхагам. Аха уажәы ҳашцо ҳцозар, џьоук ари ацәыҵа игылан акы рҳәо, аӡәы ишышнеиуа, сара адунеи аҿы аханатә аахижьҭеи, Ажәлар аимҭаҟьара аныҟоу сзыцәшәаша, дара-дара рыбжьара амашәыр ҟамлар. Уи ауп ихадароу. Ҳара ҳаиҿагыланы алаба еимаҳдо ҳаныҟала, усҟан капеи кылҵәак ҳаԥсам, ҳусгьы кеиԥсам, ҳԥеиԥшгьы аҟаӡам. Аиаша амҩа амазароуп, ҳԥеиԥш аҟазароуп. Анцәа ҳирманшәала, Анцәа ҳаибааит, иаргьы даԥсыуа хаҵа, абаӷьаҩҳәа дҩагылан, абааԥсы, абра сиашамыз, абра сиашам, саҭашәымҵан ҳәа аҳәара игәаԥхо Анцәа дҟаиҵааит, усҟан ҳаизыҳәаны ныҳәа дуӡӡа духон. Аха уи ишыҟало са исыздырам, ажәакала, ашьаҿақәа ицқәышәкыз нашәыгӡар ахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит.